Yawng ni ngwi pyaw ai kanu nhtoi nsa laban rai u ga ngu shawng nan shakram mayu ai law. Dai ni Michigan buga bung hta shanu nga ai anhte kanu ni yawng hkra hte mungkan ting kaw na kanu ni hpe asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hte shagrau sha-a lu na matu ahkaw ahkang jaw ya ai Karai Kasang hte anhte nawku hpung a hpung woi sara kaba, anhte EC malawm ni yawng hkra hte nu wa hpung masha ni yawng hkra hte hpe mung ndai kaw na shawng nan nachying chyeju dum ai lam tsun mayu ai law. Dai ni na mungga a ga baw hpe gaw, anhte yawng hkra hte program kaw mu sai hte maren, myit nden marai rawng ai, Karai Kasang hpe tsawra ai nu ngu na jaw da ai hku re. Anhte mungkan ga ntsa hta kanu ngu ai tsun ai shaloi hta, kaja ai kanu ni nga ai zawn, ya dai ni dai na a chye htam anhte social media kaw grai ashe jai lang na matu grai loi wa ai hte maren, n shawp n kap ai kanu, ma ni hpe rai rip ai kanu, dan re baw ni ma law law nga ai hpe ma anhte mu lu na hku re. Rai tim, dai ni nang kaw du sa ai kanu ni gaw yawng Karai Kasang hpe tsawra ai, myit nden rawng ai kanu ni hkrai rai na re ngu hpe gaw ngai kam ai. Dai hku byin hkra mung anhte gaw shakut shaja ra ai. Masha ngu gaw shangai wa shaloi na yawng hpring tsup ai, htap htuk ai ni hkrai n rai nga ai, ra rawng ai ni hkrai rai ga ai. Rai tim, anhte asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hte anhte shani shagu anhte hkum anhte bai sharai la na, grau grau na hpring tsup ai, grau grau na htap htuk ai, grau grau na sari rawng ai kanu ni tai wa na re. Dai ni na mungga a na matu chyum daw hpe gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 31, kaji 25 hte 30 hta mahta na htawn tsun na hku re. Anhte Ga Shagawp 31 ngu tsun ai hte maren, yawng gaw chye chyalu rai na re. Grau na Ga Shagawp 31 dai kaji 10 hpang daw dai gaw hpa baw hpe tsun da ai ta nga, sari rawng ai num a lam tsun da ai re. Anhte ndai kaw dung nga ai kanu kana ni yawng hkra hte mung, kadai mung tinang hpe sari rawng ai num ngu tsun yang na ra ai ni hkrai rai na re. Ai se le se kye re, n shawp n kap re re ngu tsun ai hpe kadai n na ra na re i? Dai sari rawng ai num gaw kaning rai re ai ta ngu hpe anhte mungga hpe rau sha jawm hkam la ga i? Dai gaw kaji 25 gaw hpa baw tsun da ai ta nga yang gaw, n-gun lagaw hte sari sadang shi a hpun palawng rai nga ai, nga na tsun da ai. N-gun lagaw hte sari sadang shi a hpun palawng ngu tsun mayu ga gaw, shi gaw ndaw lam na, ndai masha ni mu mada ai tsawm htap ai lam hpe sha shi gaw madung tawn ai n rai sha, shi a myit masin arawn alai htap htuk ai lam hpe shi madung tawn ai hku re. Myit masin hpraw san na, htap htuk na matu gaw hpa baw de sa ra ta nga jang gaw, Karai a mungga hte sha anhte mai sa ai, Karai a mungga hte sha anhte gaw hpraw tsawm ai masha, hpraw san ai masha mai tai wa ai hku re. Ngut ai hpang hpa baw naw tsun da ai ta nga jang gaw, du na ra ai aten hpe shi mani kau na ra ai, nga na matut tsun da ai. Du na ra ai aten hpe shi mani kau na ngu tsun ai gaw, ayoi tai na, ha tai na, dai lachyum hpe tsun mayu ga n re. Shi gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai num re ai majaw, du na, du hkra ladaw aten na matu shi gaw shi a n-gun atsam, Karai Kasang jaw da ai bawnu nyan hpaji ni hte rau shi gaw tau hkrau na lajin da sai, lajang da sai re ai majaw, shi matu gaw hkrit tsang na ram n nga ai. Dai hpang e shi hte rau Karai Kasang galoi tim nga na re ngu shi chye ai majaw, myit masin ngwi pyaw nga na ngu hpe tsun mayu ga re. Shi gaw ha tai na mani nga ngu lachyum n re, mani kau na ra ai ngu gaw, shi gaw myit kabu gara, ngwi pyaw ai myit masin hte mani kau na ra ai ngu tsun mayu ga re. Ngut ai hpang kaji 26 hpa baw tsun da ai ta nga, shi n-gup hpaw yang hpaji ga pru nna, shi a shinglet n-gaw n-wai ai tara tsun nga ai. Anhte ndai kaw dung nga ni yawng ga tsun shaga chye ni hkrai re i? Rai tim, ga ngu gaw anhte tsun shagu ma kaja gaw n rai nga ai. Dai gaw, sari rawng ai num re ai gaw gara hku re ai ta nga, shi n-gup kaw na pru ai ga si ni yawng hkra hte gaw hpaji rawng ai ga ni hkrai pru ai. Manang wa madat la na hpaji la hpa, manang wa hpe shading sharai ya baw ga tsun ai. Shi a shinglet n gaw n wai ai tara tsun ai, n gaw n wai ai tara tsun ai ngu gaw, hpa baw hpe tsun ai ta, nga gaw, shi gaw manang wa hpe matsan dum chye ai, i, ko chin sa ai myit, sympathy nga ai, dan re ga ni tsun ai, ngut jang, the truth ngu ai, tengman ai, jaw ai ngu ai hta tengman ai ga hpe tsun shaga chye ai. Ngut ai hpang, kaga masha ni hpe jahten shaza na malai, dai wa galu kaba na hpe yaw shada myit ra sharawng nna, sharin achyin ya ai lam tsun ya ai, dai ni hpe gaw n gaw n wai ai myit hte manang wa hpe shaga ai, ngu tsun mayu ga re. Ngut ai hpang, kaji 28 gaw hpa baw bai tsun da ai, 27 gaw hpa baw bai tsun da ai ta, nga, dinghku masha ni hpe shi atsawm sha yu yu nna, lagawn ai shat n sha nga ai, da. Shi dinghku mahta, shi a nimrum ntau wa, shi a kasha kashu, hpa baw ra nga ai, hpa baw byin nga ai, ngu hpe shi galoi tim yu taw nga ai, observe galaw taw nga ai ngu hpe tsun mayu ga re. Ngut ai hpang, nta masha ni hpe lagawn lamawn shat n jaw sha ai ngu hta, anhte ndai kaw gaw shat sha ai ngu hpe sha madung tawn ai n re, kaga ra ai lam hta mung shi gaw jahpring jasup ra ai, ngut jang, karum shingtau ya ai, hpang kaw na madi shadaw ya ai ngu lachyum rai nga ai. Anhte law malawng, hpa baw byin chye ta nyang kalang lang gaw, anhte kashu kasha grai law wa jang, kanu nkau mi gaw, anhte ra rawng gawng kya ai lam ni nga wa, yawng hpe atsawm n lu yu wa ai, ma gara hku byin wa ai kun, gara hku galu kaba wa nga ai kun, tinang a kasha gara lam de hkawm nga ai kun, hpa baw ni galaw nga ai kun ngu hpe anhte grau gara na gaw, anhte ndai Amerika kaw nga ai ni gaw bungli grai law wa jang, Karai Kasang jaw da ai tinang a kashu kasha hpe anhte atsawm sha yu na hta anhte chye hkalut chye wa ai i? Dai rai tim, dai ni anhte chyum mungga gaw anhte hpe bai shadum nga ai, ndai mungga hta sari rawng ai num gaw hpa baw byin ai ta, nga jang, shi a nta masha ni hpe shi atsawm sha yu na, yu lu hku lu hku ai, n-gun atsam rawng na n re, lusha ni hkam ja lam a matu lusha ni hpe lajang ya ai, ngu tsun mayu ga rai nga ai. Shi a kashu kasha ni rawt nna, nang a lu ndai nga ma ai, shi a madu wa mung, nga na ndai 28 kaw gaw tsun da ai. Dai kaw tsun na gaw hpa baw tsun mayu ta, nga na gaw, shi a kashu kasha ni shi hpe a lu nga ndai, ngu na shakram ai gaw, shi hpe hkrit na sha n re, shi galaw ai lam, shi a na dinghku a ntsa sak jaw ai lam ni hpe kashu kasha ni gaw mu mada nna, kanu hpe myit masin kaw na shakawn ai lam rai nga ai, appreciate galaw ai lam rai nga ai. Tinang kayat na hkrit na sha, tinang a kasha ni tinang hpe a lu ga ngu tsun ai hku n re. Kaja sha nan shi gaw tengman ai hkungga lara hpe shi gaw hkam la ging ai hku sak hkrung ai re ai majaw, shi kashu kasha ni mung shi hpe a nga ndai, ngu na bai appreciate galaw rai nga ai. Ngut ai hpang, 29 kaw mung shi a madu wa gaw hpa baw tsun ai ta, nga, mungkan ga ntsa hta da kaja ai num ni law law nga ai. Rai tim, nye a matu gaw nang kaja dik htum re, ngu na shi hpe tsun nga ai. Ndai hku ngu tsun ai gaw, shi a madu wa gaw madu jan hte kaga num ni hpe comparison, shingdaw ai n rai nga ai. Madu jan a kaja ai lam hpe appreciate galaw ai ga, myit masin kaw na hkam la nna, nang gaw nye a matu gaw htak htuk dik htum, kaja dik htum rai nga ai ngu na appreciate galaw ai. Dai zawn re arawn alai nga ai hte asak hkrung hkawm sa ai num hpe tsun mayu ga re. Hpang jahtum hku na gaw hpa baw tsun da ai ta, nga jang gaw, kaji 30 kaw gaw hpa baw tsun da ai ta, nga jang gaw, hkum shingyan tsawm ai gaw hkalem ai rai nga ai, hpraw tsawm ai gaw kaman lila rai nga ai, Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw shakawn ging ai num rai nga ai. Anhte a hkumhkrang tsawm htap ai gaw aten ahkying nga ai. Anhte a mungkan ga na arawng aya ni gaw htum ai ten ngu nga ai. Rai tim, ndai chyum mungga kaw galoi tim agrin nga na gaw, anhte galoi tim, anhte a n-gun atsam ni galoi tim agrin nga na matu gaw, hpa baw ta nyang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na matu re, nga na, anhte mungga hta tsun da nga ai. Dai ni anhte ndai chyum mungga hpe hkam la shaloi, anhte sari rawng ai num gaw gara hku re ta, ngu na anhte malawng gaw chye na na sai ngu hkam la ai. Ya ten hta ngai hku na gaw, anhte chyum laika kaw na, anhte kasi kaja yu la ging ai kanu num ni ram ram nga ai kaw na, Esther a lam hte ngai dai ni na kanu kana ni hpe shagrau mayu ai. Anhte yawng chye hte maren, Esther na laika hpe hti yu shaloi, shanhte gaw, shanhte a mung gaw, mungdan gaw nga ra ai n rai nga ai. Dai ten hta gaw, kadai gaw up hkang taw ai ten re ta, nga jang gaw, Pashan ni i, Pasha ni gaw up hkang taw nga ai ten re. Dai Pasha mung gaw dai ten hta, shanhte Babylon ni hpe dang ngut ai hpang, shanhte gaw mungkan hta n-gun grai ja taw ai ten mung rai nga ai. Dai Pasha mung hpe hkawhkam wa hku na wang dung ai wa gaw Ahasuhru ngu ai hkawhkam wa rai nga ai. Dai hkawhkam wa gaw hpa baw byin ai ta, nga yang shi gaw hkawhkam jan Washti ngu i, ndai Washti nga ai hkawhkam jan nga ai. Hkawhkam jan dai gaw grai tsawm htap ai, grai tsawm ai. Rai tim, lani mi na nhtoi hta hkawhkam wa gaw makau grup yin kaw na manam ni hpe ma i, kaga ni hpe ma shaga rai na, shi gaw poi galaw ai. Poi galaw shaloi hta shi gaw shi a hkawhkam jan wa gade tsawm htap ai ngu hpe shi gaw chywa mayu ai. Chywa mayu ai re majaw, shi gaw madu jan hpe dai shanhte tsabyi lu ai i poi dabang hta pru wa na matu shaga ai. Shaga ai shaloi hta hkawhkam jan wa mung, kaga bungli galaw taw rai majaw shi gaw, hkawhkam wa na ga hpe madat ai sha n pru wa ai. N pru wa ai re majaw, hkawhkam wa hpe hpaji jaw ai amat ni gaw hpa baw tsun ta nga jang, "E, hkawhkam wa e, na madu jan, na hkawhkam jan wa, na ga madat nga ai. Na ga madat jang, kaga mung dan na, kaga num ni mung shanhte madu wa ni hpe ga madat wa na ra ai," nga na, e she, taw mi shaw mi galaw ya i, hpang kaw na dai hku galaw ya ai shaloi hta, hkawhkam wa mung masin pawt nna, dai hkawhkam jan wa hpe, galoi shi man de hkum pru wa nu, ngu na, amying jahkrat kau ai. Rai tim, hkawhkam wa gaw hpa byin ta, madu jan e dum ai re majaw, shi myit garen taw nga i, madu jan e dum taw nga ai re majaw, kaga shi a hpaji rawng ai amat ni gaw, harem ngu ai dai hkawhkam wang de shang na matu, shanhte train da ya ai numsha ni, dai kaw na tsawm htap ai numsha ni hpe hkawhkam wang de dat ya ai. Dai kaw she Esther ma lawm na hku rai nga ai. Hkawhkam wa gaw Esther hpe mu ai shaloi hta, myit hta yu ra mat nna, hkawhkam wang de shaga la da ai da. Rai tim, Esther gaw hpa baw ta, nga shi gaw Yuda masha re. Dai Pasha ni gaw kaga Bala hpara ni hpe nawku ai masha, Esther gaw asak hkrung ai Karai Kasang hpe nawku ai masha. Rai tim, Mordekai a ga matsun ai re majaw, Esther gaw shi hkum shi Yuda masha re ai, ngu ai lam hpe shi gaw hkawhkam wa hpe n tsun dan ai, tsun nga jang makoi magap da ai ngu ga i, dai hku re. Rai tim, hpa baw byin wa ai ta nga, lani mi na nhtoi hta, hkawhkam wa na wunji chyuk i, Prime Minister ngu na wa, Haman nga wa gaw, lam kaw shi hte Mordekai hte mu ai shaloi hta, Mordekai gaw shi hpe hkungga lara n jaw ai, bow n jaw ai, n naw ai nga na, masin pawt ai. Masin pawt ai re ai majaw gaw, dai Haman gaw hkawhkam wa hte grai ni htep ai wa hku, hkawhkam wa hte grai hku hkau wa re. Dai re ai majaw, shi gaw hpa baw galaw ta, nga yang gaw, Mordekai hpe n yu ra ai re ai majaw, Mordekai hte seng ai shi Yuda masha ni yawng hpe ma shi gaw sat mayu ai myit rawng wa ai. Dai re ai majaw, shi gaw hkawhkam wa kaw sa nna, shi sa shawk, shi sa shawk na he, dai Pashan, shanhte Empire a npu kaw yawng hkayaing 127 dang nga ai. Dai kaw na, Ju ni yawng hkra hte hpe sat na matu, Haman gaw shi gaw dai hku gyam rai na he, hkawhkam wa hpe sa na hkyaw, sa tsun, ngu jang shi hkawhkam wa hpe ndai bribe i ndai anhte lat htu hku na gumhpraw 10000, dai prat na gumhpraw 10000 ngu, shanhte gumhpraw tawng rai na nga, ya prat hku na tsun nga yang, gumhpraw tan cheng gaw, 35 tan daram, sorry, 375 tan daram nga ai da. Tan cheng pawng 375 tan ram nga ai gumhpraw ni hpe hkawhkam wa hpe jaw na lat htu ai. Dai re majaw, hkawhkam wa mung shi a ga madat na, ndai shi na Pashan kaw nga ai Yuda masha ni yawng hpe sat na matu, ahkang jaw ai hku na laika shapraw dat ya ai, shi a lachyawp dazik hte nan dawk na, dai hpe shapraw dat ai hku re. Anhte chye da na matu gaw, dai prat hta hkawhkam wa dazik lawm ai laika shapraw ngut ai hpang, dai laika hpe gaw bai n mai dawm la sai. Dai gaw bai n mai dawm la sai. Dai lam hpe gaw Mordekai gaw na matai re majaw, Esther hpe sa tsun ai, Esther, nang hkawhkam wa kaw shang u, shang na, dai lam hpe tsun dan u, ya na masha ni jamjau hkrum taw nga ai, na masha ni yawng hpe Haman gaw, ndai Prime Minister Haman gaw sat na hku galaw nga ai, ngu na tsun ai. Dai ten hta, grau na daw kaba 4 kaji 11 gaw Esther gara hku bai tsun ai ta nyang, ngai da n gwi ai, i, hkawhkam wa mung ngai hpe hkawhkam wang de n shaga la ai, 30 ya dang rai sai. Hkawhkam wa na amying n nga ai sha shi man de sa ai ni yawng rai gaw, sat kadu na ra ai. Dai rai majaw, ngai n gwi ai, ngu na shi gaw ningdang kau ai. Dai ten hta Mordekai gaw hpa baw bai tsun ai ta nyang, e, Esther, nang hkawhkam wang kaw nga na, nang mung lawt na hkum shadu, nang mung Yuda masha rai majaw, na nwa nta ngu gaw, shi amyu ni, Yuda masha ni yawng hkra sai nyang, nang mung lawt na n re, ngu na shi hpe bai tsun dat ai. Hpang jahtum gaw Esther mung, okay, nga na shi mung hkap la na, hkawhkam wa kaw shang na, hkawhkam wa hpe dai lam ni tsun dan na, shi masha ni mung lawt lu ai, shanhte hpe n kaja ai hku na, ndai chyan si taw nga ai Haman wa mung, dai Mordekai hpe jen sat na, dai josin kaw sha shi mung sat kadu ai. Dai lam hta, anhte dai lam hpe yu ai shaloi, Esther kaw na anhte hpa baw sharin la hpa hpe mu lu ta, nga jang gaw, Esther gaw nden marai rawng ai num re. Rai tim, shi a nden marai gaw shamu shamawt ai lam n nga ai, galai shai ai lam n nga ai sha, shi hkum shi hpe hkap la na nga nga ai, ngu hpe anhte mu mada ai. Tsun dan mayu gaw, shi hkum shi Yuda masha re ngu hpe shi n malap kau ai, hkawhkam wa hpe n tsun ai she nga tim, shi hkum shi galoi n malap ai, Bala hpara nawku ai masha ni lapran hta nga rai tim, shi gaw Karai Kasang a ntsa sadi dung nga ai, ngu na anhte mu lu ai. Hpa baw na dai hku tsun lu ta, nga jang gaw, Esther gaw grau na gaw, Esther daw kaba 4 kaji 15 kaw na 16 hpe hti yu shaloi hta hpa baw tsun ai ta nyang, shi gaw hkawhkam wa man hta n shang shi yang, Esther gaw Mordekai hpe hpa baw tsun ai ta nyang, Yuda masha ni hpe mahkawng da na tsun u, ngai hte rau masum ya tup, lusha masum ya, masum na tup, lusha gam mu u, nga na shi gaw Mordekai hpe htet dat ai. Ngai mung hkawhkam wang kaw nga na, lusha gam na, nga na tsun ai. Ndai kaw gaw, anhte san hpa nga na re, lusha gam ai she nga me, hpa na Karai Kasang hpe kamsham ai lam, Karai Kasang ntsa sadi dung ai lam, lawm wa ta, nga na ga san san hpa rai na ra ai. Dai ten hta na anhte context hpe chye na na matu gaw, dai ten hta na masha ni gaw lusha gam ai ngu shaloi hta, Karai Kasang hte matut mahkai na matu, Karai Kasang kaw sit shang na matu, Karai Kasang kaw akyu hpyi na matu, lusha gam ai re. Dai rai majaw, Esther mung Karai Kasang kaw na n-gun atsam ni hpyi la na, Karai Kasang kaw kyu hpyi ai lam hpe bu ra ai rai majaw, shi hkum shi Karai Kasang a kashu kasha re ngu hpe, hkawhkam wang, Bala hpara ni nawku ai lapran kaw du nga tim pyi shi n malap ai sha, galoi tim dai hpe myit adum nga ai ngu hpe mu lu ai. Ngut ai hpang, myit nden marai, Esther myit nden marai ngu gaw, shi hkum shi hpe, shi a kaw na lu ai myit nden marai n re, Karai Kasang kaw na lu ai myit nden marai re ngu hpe ma anhte mu lu ai. Myit tsun ai hte maren, shi hkawhkam wa kaw re n shang shi yang, akyu hpyi ai, akyu hpyi ai hte maren lusha gam ai, myit masin hkumhkrang mahkra hte de Karai Kasang kaw na hpyi nem na n-gun atsam ni hpe shi hpyi la ai. Kalang ta nan ngai hkrai ngai sa na re, ngai gaw gwi wa re ngu na shi gaw hkawhkam wa kaw shang mat ai n rai nga ai. Karai Kasang kaw na myit nden marai ni hpe shawng hpyi la rai na he, Karai Kasang kaw shi ap da ai. Dai hpang e hpa baw ta nyang gaw, ngai si yang si u ga, nga na daw kaba 4 kaji 16 kaw tsun da ai. Ngai si yang si u ga ngu lachyum gaw, Karai Kasang kaw shi asak hpe shi ap da sai, Karai Kasang ta kaw shi asak hpe shi ap da sai ngu lachyum rai nga ai. Dai hkru rai na, Karai Kasang kaw na lu ai myit nden hte shi hkawhkam wa man de shang mat ai re. Hkawhkam wa man de shang ai shaloi hta mung, shi kalang ta Haman a lam hpe shi sa tsun ai n rai nga ai. Shi hkawhkam wa hpe shana shat sha poi de sa na matu sa saw shaga ai she rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte dai hpe yu yang gaw, Esta myit nden marai gaw hpa baw ta, hpaji rawng ai hku tsun shaga ai, shamu shamawt ai ngu hpe anhte mu lu ai. Hpa na dai hku tsun na ta? Esta shi hku na gaw, hkawhkam wa hte Haman hte gaw grai hku hkau ai, hkawhkam wa mung Haman kaw na shi kumhpaw kumhpa ni hkap la da sai re hpe ma Esta gaw chye. Dai re ai majaw, Esta gaw Karai Kasang jaw da ai hpaji hpe lang na shi gaw, poi de Haman hte rau hkawhkam wa hpe saw shaga ai. Dai hkru rai na, hkawhkam wa shi hpe grau na kam wa hpa, trust building, i, Karai Kasang hpe, sorry, hkawhkam wa shi hpe kam wa hkra shi gaw, dai hkru shachyaw la ai rai nga ai. Shi gaw shana shat sha poi pyi lahkawng lang galaw ai. Kalang galaw na kalang ta, dai Haman a lam shi shawk kau n re. Hpang kalang naw shaga na, lahkawng lang ngu na shaloi she, Haman wa gaw, ndai zawn re nye masha ni hpe shi sat na matu, shi yaw shada da ai lam ni galaw nga ai re, ngu na hkawhkam wa hpe atsawm sha tsun dan ai shaloi hta, hpa baw byin ai ta, nang mayat tsun ai hte maren, dai Prime Minister Haman gaw shi Mordekai hpe jen sat na matu, lajang da ai shara kaw sha shi hpe hkawhkam wa bai sat kau ai. Dai re ai majaw, Esta a nden marai rawng ai lam gaw, hpaji rawng ai hku shamu shamawt ai. Dai ni, ndai kaw dung ai anhte kanu kana ni yawng hkra hte mung, kalang lang anhte gaw myit kahta chye ni re, jaw ai ngu na mung, anhte tsun ra ai ngu na, shara n yu ai sha tsun hkrup ai lam ni mung nga na re. Rai tim, Esta hpe anhte hpaji yu la ga, ga hpe gaw jaw ai teng ai ga rai tim, tsun ging ai shara hta tsun yang she, akyu rawng ai ga ni tai wa na re. Hpang jahtum anhte a, Esta kaw na anhte yu la hpa gaw hpa baw naw nga ai ta? Nga yang, Esta nden marai gaw, gara nsen hpe madat ra na, ngu chye na, gara nsen hpe gaw madat ra na, ngu ai lam hpe shi chye ginhka ai baw, nden marai rai nga ai. Mayat tsun wa sai hte maren, shinggyim masha re ai majaw, Esta, num kasha mung re, dai hta n-ga, shi sa nga ai makau grup yin kaw mung shi zawn ai Yuda masha n nga ai, shi hkrai sha Yuda hkawhkam wang kaw gaw, num sha ma re, i, dai ten hta hkawhkam wa mung shi hpe hkawhkam wang de n shaga ai 30 ya dang rai sai. Dai zawn re ten hta hkawhkam wa man de n saw shaga ai sha shang na matu ngu gaw, anhte sawn yu ga, si na matu sha rai nga ai. I, si na matu sha re. Rai tim, Esta gaw hpa baw ta nga jang, shi a na ndai hkumhkrang, mungkan na hkumhkrang a hkrit tsang ai lam, hkrit tsang ai nsen ni hpe shi n madat ai sha, Karai Kasang a ga hpe sha madat ai. Karai Kasang jaw ya ai n-gun atsang hte Karai Kasang a mungga hte sha shi gaw hkawhkam wa man de n saw shaga tim shang mat ai. Dai gaw, ya dai ni anhte kanu kana ni, anhte nu wa hpunau ni yawng hkra hte mung, anhte yu la hpa rai nga ai. Anhte mungkan ga hta asak hkrung hkawm sa shaloi hta, anhte hpe lam amyu myu hku na myit masa hten za hkra, i, amyu myu hku na wa tsun shaga taw nga ai ga si ni, nsen ni grai law na re. Anhte hpe gaw gap shangun mayu ai, galu kaba shangun mayu ai ga si hte tsun ai ga ni mung anhte na lu na re. Rai tim, dai ten hta anhte mung Esta zawn re myit nden marai rawng ra ai. Gara ga si hpe gaw anhte madat ging ai, gara ga si gaw nye na matu gaw amai sha rai nga ai ngu na, amai pung de bang kau na, gara ga si chyawm gaw ngai na matu n-gun la hpa, gaw gap hpa rai nga ai ngu na, myit masin hta bang la na ngu hpe anhte chye ginhka ra ai. Na ai ga si shagu hpe anhte madat hkam la yang gaw, anhte hkumhkrang gaw amai pung hte bung wa na rai nga ai. Madat ging ai ga ni hpe anhte madat na, na la ging ai ga ni hpe anhte na la na, n madat ging ai ga ni hpe anhte kabai kau na, n na la ging ai ga ni hpe anhte n madat ai sha asak hkrung na nga jang gaw, anhte gaw Esta zawn rai, myit nden marai rawng ai, sari rawng ai, kanu kana ni tai wa na re. Ya, ngai hpang jahtum hku na she, mabyin langai mi hpe tsun let, dai ni na mungga hpe hpungdim dat mayu ai. Anhte, ndai mabyin langai gaw hpa baw byin ai ta nga yang, anhte scholar, scholar ngu gaw chyum ninghkring hpaji rawng ai ni i, marai mali gaw da lani mi hta shanhte ga rawng rawng hkat ai da, argument i galaw hkat ai da. Dai gaw, chyum ninghkring langai mi gaw hpa baw tsun ai ta nga yang gaw, shi chyum rai ga, ga si i ndai translation i ga gale ai hta na, anhte English ga gale hku na re yang da, shi gaw King James ngu ai version hpe shi ra dik htum re da. Hpa na nga jang da, King James na version gaw da, eloquent style of speech ngu gaw, ndai hku anhte ya pawman ga shaga taw hku na i, ndai speech, dai hku ga shaga ai ladat hpe lang da re majaw, shi dai hpe ra dik htum, hkum tsup dik htum ngu shadu ai, ngu tsun ai da. Laga nambat lahkawng ngu na scholar bai rai yang gaw, shi gaw ASB ngu ai version, ASB gaw American Standard Bible ngu ai, dai ga gale da ai i, dai chyum laika hpe shi hti manu dum dik htum re ngu shi tsun ai da. Hpa na nga jang gaw, shi gaw grai translation galaw shaloi hta grai tikya ai, accurate byin ai. Shi Greek, Hebrew hku na English hte ga gale ai shaloi hta hkrak dik htum, tikya dik htum translation re ngu na shi ga rawng rawng na hku rai nga. Nambat masum ngu na dai chyum ninghkring wa bai rai yang gaw, NIV ngu ai version i, New International Version ngu i, dai version hpe ra dik htum re da. Hpa na nga jang, ya prat na modern language, modern English re ai majaw, chye na na matu ma grai loi ai da. Dai re ai majaw, dai translation gaw hkrak dik htum re ngu hku na shi ga rawng rawng na hku rai nga. Dai gaw, nambat mali ngu na scholar wa gaw hpa baw tsun ai ta nga jang gaw, "I've always preferred my mother's translation," ngu na tsun ai da. Ngai gaw, nye nu gale ya ai, ga gale ya ai chyum laika hpe ngai ra dik htum re, ngu na tsun ai da. Hpa na ta nga jang, "Yes," da, "she translated into life, and that's the best translation I've ever seen," da. Shi gaw da, dai chyum laika, chyum mungga ni hpe asak hkrung lam a matu, nye a asak hkrung lam hta jai lang chye na matu ga gale ya ai majaw, dai gaw ngai na matu gaw hkrak dik htum ai translation re, ngu na tsun ai da. Ya dai ni, ndai kaw du sa ai kanu kana ni yawng hkra hte ma, yet na, nambat mali ngu na scholar wa tsun ai zawn, tinang a kashu kasha ni gaw, chyum laika hta na, the best translation gaw nye nu na translation rai nga ai, ngu shagrau ging ai kanu ni tai hkra, anhte shakut sa wa ga, sari rawng ai, myit nden rawng ai, Karai Kasang hpe tsawra ai kanu ni tai hkra anhte shakut sa wa ga, ngu loi mi sha pyi ndai mungga hte shagrau dat nngai law, yawng hkra hte ntsa Karai Kasang shaman ya u.